جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ خوش ہو؟ طبیعت، صحت، مزاج ٹھیک ہے؟ جی ناظرین، میں ہاں تہاڈا اپنا میزبان رضوان حسین اور تساں ڈیدھے پئے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اور ناظرین، اج میرے کول بڑیاں اہم شخصیات، یقیناً بڑے قابل احترام، قابل عزت، میں دوست آکھاں انہاں کوں، اپنا محسن آکھاں، اپنا سربراہ آکھاں، اپنا وڈا آکھاں، تے یقیناً ایہ گھٹ نہ ہوسی۔ اور سب توں پہلے تمام آون آلے مہماناں دا میں شکریہ ادا کریناں، جنہاں دے وچ جناب معراج خالد صاحب، ساڈے ملتان دے، ساڈے سرائیکی وسیب دی موسٹ سینئر شخصیت، جنہاں نے اسٹیج دی دنیا دے اُتے بڑے سارے چہرے، بڑے سارے لوکاں کوں متعارف کروایا۔ اور اوں توں بعد جناب ساڈے نال موجود ہن شہزاد غوری صاحب، انسان دوست اور فنکاراں نال اتنی کو محبت کرن آلی شخصیت، فن نال محبت کرن آلی شخصیت کہ جیہڑے فن کوں اپنی عبادت سمجھدے نے۔ ناظرین، جیویں کہ شہزاد غوری صاحب دا ذکر تھیندا پیا ہئی کہ بہت خوبصورت شخصیت، انسان دوست شخصیت، اور انہاں دے نال میں لکھ تھورائت ہاں انہاں تمام دوستاں دا۔ ساڈے ملتان دی ایسی شخصیت کہ جنہاں دے ڈیرے دے اُتے، جنہاں دی بیٹھک دے وچ ہمیشہ ایویں رونقاں لگیاں رہندیاں جیویں درباراں تے رونقاں ہوندیاں۔ تے جناب مجاہد موٹا صاحب، موسٹ سینئر آرٹسٹ، انسان دوست شخصیت اور فن دے نال محبت کرن آلے، فن دی پوجا کرن آلی شخصیت۔ اور ایویں ہی ناظرین، ساڈے نال موجود ہن احمد نواز سومرو، سرائیکی قوم پرست، اور انہاں دا وی ہک اپنی مثال ہے کہ سرائیکی وسیب دی جتھاں کوئی گال ہووے، سرائیکی خطے دی گال ہووے، سرائیکی خطے دی محرومیاں دی گال ہووے، تے اے او شخص ہن کہ جیہڑے ساکوں ہمیشہ اوں پلیٹ فارم تے، ہر سرائیکی وسیب دا کوئی وی پلیٹ فارم ہوندا ہے، او مذہبی حوالے نال ہووے، او سیاسی حوالے نال ہووے، او کہیں دی تعزیت دے حوالے دے نال ہووے، تے احمد نواز سومرو صاحب ساکوں نظر آندے نے۔ تے سب توں پہلے تے میں تمام آون آلے مہماناں دا شکریہ ادا کریساں، انہاں دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ، انہاں دے لکھ تھورائت۔ تے ہک شعر توں بعد میں اپنے پروگرام دا آغاز کریساں کہ دھپ توں اٹھی چھاں تے ول آ، دھپ توں اٹھی چھاں تے ول آ۔ ناظرین، اے تہاڈی نذر ہے اور جیہڑے میرے اج بڑے خوبصورت مہمان آئے، انہاں دی نذر کہ دھپ توں اٹھی چھاں تے ول آ، چھوڑ سرہانا بانہہ تے ول آ۔ دھپ توں اٹھی چھاں تے ول آ، چھوڑ سرہانا بانہہ تے ول آ۔ بانہہ تے رضوان جے چین نہ آوے، پیراں سودھے ہاں تے ول آ۔ تے ناظرین، ہک بڑی اہم شخصیت جنہاں دا شاید میں ناں بھلدا پیاں وی، بڑی وڈی گستاخی کریندا پیاں وی، جیہڑے ایں ٹائم تہاڈے تک میری آواز وی پہنچیندے پین۔ اج ساڈے سمجھ گھنو میزبان وی ہن، مہمان وی ہن۔ زاہد بھائی، بڑے خوبصورت شاعر۔ میں زاہد بھائی، تہاڈا وی لکھ تھورائت ہاں، تہاڈیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کہ تساں اپنے قیمتی ٹائم دے وچوں وقت کڈھا اور تساں ساڈے تک آئے۔ اور اوں توں بعد ناظرین، گال مہاڑ دا سلسلہ اگاں تے ودھینے ہیں کہ گال ٹر پئی ہے، گال ٹر پئی ہے، ایکوں پندھ کریندا ڈیکھیں، اے نہ سمجھیں کہ میرے جھوک ٹی وی کوں زمانے لگسن۔ تے اساں سب توں پہلے گال مہاڑ دا سلسلہ جیہڑا ہے، خالد معراج صاحب توں شروع کریسوں، تاکہ اے موسٹ سینئر شخصیت ہن، انہاں نال گال مہاڑ کریسوں اور انہاں کولوں پچھسوں کہ تساں ایں ٹائم جھوک ٹی وی دے سٹوڈیو چ موجود ہیوے، تہاکوں کیسا لگدا پئے جھوک ٹی وی دے سٹوڈیو چ بہہ کے، اور کیا انہاں دے خیالات ہن، انہاں کول جاندے ہیں۔ معراج صاحب، سب توں پہلے تاں تہاکوں اساں ویلکم آدھے ہیں، ست بسم اللہ، جی آیاں کوں، سجن آون اکھیں ٹھرن، اور اوں توں بعد تہاڈا شکریہ ادا کرینے ہیں کہ تساں اتنے سارے تحفے، اتنے سارے پھل، میکوں ایں قابل سمجھا اور میرے واسطے گھن کے آئے وے۔ اور ایں ٹائم تساں موجود ہیوے جھوک ٹی وی دے سٹوڈیو دے وچ، تے کیا سمجھدے وے، تہاکوں کیسا محسوس تھیندا پئے اتھاں آ کے؟ محسوس بڑے عرصے توں کر رہے ہاں جی اسیں تاں۔ بہت شکریہ۔ تہاڈی مہربانی ہے، تسی عزت دتی ہیگی ہے۔ ملتان دے وسیب نوں یا سرائیکی دے نوں بہت ضرورت سی ایسے میری سرائیکی دی، کیونکہ جناں چکر جس دھرتی تے اسی رہنے ہیگے ہاں، اگر اسی اوہنوں پیار نہیں کر سکدے تو ساڈے جین دا کوئی فائدہ نہیں ہیگا۔ دھرتی جیہڑی ہے، اوہ ساڈی ماں ہے۔ واہ واہ، کی بات ہے۔ تے جیہڑا بندہ ماں نال پیار نہیں کردا، اوہ کسے نال پیار نہیں کردا۔ ہاں جی ناظرین، میں اکثر ایک گال کریناں ہوناں کہ ایں وسیب دے چ رہون آلے لوک، ایں ساڈے 23 ضلعے چ رہون آلے لوک، او سرائیکی بولن آلے نے، او پنجابی بولن آلے نے، او اردو بولن آلے نے، او بلوچی بولن آلے نے، او پشتو بولن آلے نے، او تمام دے تمام لوک ساڈے واسطے بڑے قابل احترام ہن، او ساڈے سراں دا تاج ہن۔ یقیناً جڑے وسیب، جڑے خطے چ کوئی بندہ رہندا ہوندا ہے، او وسیب انہاں تمام وسیب زادیاں دا ہوندا ہے۔ اور یقیناً میں ایویں ہی تمام قوماں بولن آلیاں کوں اپنا وسیب زادہ سمجھداں۔ اور دوجی گال ہے کہ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز کہیں ہک قوم دا یا کہیں ہک پارٹی دا پلیٹ فارم نہیں۔ اتھاں ہر خطے دے وچ رہن والا ہر شخص، ہر امیر، ہر غریب، ہر سیاسی، ہر سماجی، ہر شاعر، ہر ادیب اور ہر کسان واسطے ساڈے دروازے، ساڈے جھوک دے دروازے، ساڈے دلاں دے دروازے ہر ویلے تہاڈے واسطے کھلے ہن۔ اور اساں ہن گال مہاڑ دا سلسلہ اگے تے ودھیسوں۔ اساں نال جڑے باقی مہمان ہن، انہاں دے نال وی گال مہاڑ کریسوں۔ اور سنوینے تہاکوں اگلے مہماناں دی گال مہاڑ۔ جی ناظرین، میں ہاں تہاڈا اپنا میزبان، تہاڈا اپنا نوکر، تہاڈا اپنا خادم رضوان حسین، اور تساں ڈیدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز۔ جیویں کہ میں پہلے تعارف کروا چکا کہ اج ڈھیر ساری ایسی شخصیات جڑے میرے سراں دا تاج ہن، جڑے میرے واسطے سونے دے ایوارڈ توں زیادہ دعاواں رکھدن، محبت رکھدن، پیار رکھدن۔ میں انہاں دا لکھ تھورائت ہاں، انہاں دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کہ انہاں ہمیشہ ہر میدان دے وچ میرے کوں شابش وی دتی ہے، میرا حوصلہ وی ودھایا ہے، میری ہمت وی ودھائی ہے۔ اج اگر جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دا کوئی پلیٹ فارم ہے تے اوندا کریڈٹ میرے کوں نہیں ویندا، انہاں لوگاں کوں ویندا ہے جنہاں لوگاں دیاں دعاواں دے نال، جنہاں لوگاں دے حوصلے دے نال اج جھوک ٹی وی قیام دے وچ ہے۔ اور جڑی شخصیت میرے نال ایں ٹائم موجود ہن، کہیں وی تعارف دے محتاج کائنی۔ فلم انڈسٹری ہووے، ٹی وی دی دنیا ہووے، اسٹیج دی دنیا ہووے، انہاں نے سب توں پہلے تے ہر کردار دے وچ، ہر کریکٹر دے وچ اپنا نام منایا ہے۔ موسٹ سینئر شخصیت، ساڈے اکیڈمی دی حیثیت رکھیندن، مجاہد موٹا صاحب۔ میں سائیں ہوراں دا لکھ تھورائت ہاں اور تہاڈیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کہ تساں تشریف گھن کے آئے اور ڈھیر سارے تحفے تحائف دے نال میرے کولوں آئے اور میرا مان ودھایا، میرا حوصلہ ودھایا۔ اور انہاں دے نال گال مہاڑ شروع کرن توں پہلے میں اے کچھ آکھساں کہ اکھیاں توں گھن کے دامن تائیں، اکھیاں توں گھن کے دامن تائیں، نہ ہنج کوں سفر کرائے کر۔ اکھیاں توں گھن کے دامن تائیں، نہ ہنج کوں سفر کرائے کر۔ تے میریاں اکھیں رضوان جو قبرستان ہن، ڈکھ اتھ آ کے دفنائے کر۔ تے جی مجاہد موٹا صاحب، ایں ٹائم تساں جھوک ٹی وی دے اسٹوڈیو چ موجود ہیوے، تے کیا فرمیسو ساڈے ناظرین کوں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رضوان حسین، تیرا نام رضوان، توں آپ رضوان، اللہ تیکوں ہر ویلے چار چند لاوے۔ اور جڑے ویلے تساں اتنی محبت کریندے ہو یا ڈتی ہے یا اتنی گالیں کیتے ہن، تے ہک وقت یاد آندا ہے کہ مجاہد کو تنہا ہونے کا کچھ بھی تو غم نہیں۔ مجاہد کو تنہا ہونے کا کچھ بھی تو غم نہیں، سب کا خدا ہے، دیکھ لو، وہ بھی تو ایک ہے۔ ہائے ہائے ہائے۔ میں جڑے ویلے دوستاں کولوں اے محبت گھندا ہاں تے میرا دل باغ باغ تھی ویندا ہے۔ شاید اے گال نہ کرنی آئی، لیکن تہاکوں علم ہے کہ میری اولاد نرینہ کوئی نہیں۔ جی بالکل۔ اور تہاکوں اے وی علم ہے کہ میرا بھرا کوئی نہیں۔ میرے تساں بھرا ہو، میری ہی تساں اولاد ہو۔ میں تہاڈے واسطے اتنا دل دی گہرائیاں توں دعا گو ہاں، فرقہ واریت چھوڑ دیو، تعصب بازی چھوڑ دیو۔ اے شیعہ ہے، اے سنی ہے، اے کون ہے، اے سب چھوڑ دیو۔ صرف اے دیکھو کہ اساں اپنے وسیب واسطے کیا کرنا ہے، اساں اپنے وسیب دے فائدے واسطے کیا کرنا ہے۔ کیا ساڈی وساطت نال جڑے ویلے رضوان حسین دا بیٹا اعلیٰ عہدے تے کھڑا ہوسی اور رزق حلال کھاندا پیا ہوسی، اوندا ثواب میرے پورے وسیب کوں ملسی۔ اور رضوان حسین، بس بعض اوقات ذہن وچ بہت ساریاں گالھیاں آندن، تے جناب واسطے اج مختصر ہے کہ بچھڑ کے مجھ سے اداس ہونا تو لوٹ آنا۔ بچھڑ کے مجھ سے اداس ہونا تو لوٹ آنا، اکیلے پن کی پہاڑ راتیں نہ کاٹ سکنا تو لوٹ آنا۔ ارے پرائے دیسوں میں کون تجھ کو سوائے میرے منا سکے گا؟ ارے یوں ہی کسی سے مذاق جھگڑے میں روٹھ جانا تو لوٹ آنا۔ میرے آخری الفاظ تہاڈے واسطے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ یقیناً مجاہد موٹا صاحب ایک گال کریندے پئے ہن، تے شاید میری اکھیں چ تاں نہ نظر آندے پئے ہوسن، لیکن میرا دل ایں ٹائم خوشی توں روندا بیٹھا ہے۔ اساں دوستاں نے ہمیشہ مجاہد موٹا صاحب کوں پتر بن کے وی دکھایا ہے، اور اساں ہمیشہ انہاں دے بھرا وی ہیسے۔ اور اج میں برملا اپنے پروگرام دے وچ اک گل کریندا ونجاں کہ اساں تہاڈے وارث ہیسے۔ تساں اپنے آپ کوں تنہا نہیں سمجھنا، تساں اپنے آپ کوں کلا نہیں سمجھنا۔ اور تہاڈی ایں گال توں بعد میرے کوں ایک شعر یاد آ گئے کہ 100 سال لگے جس آشیانے کو بنانے کے لیے، 100 سال لگے جس آشیانے کو بنانے کے لیے، وہ بے درد ایک لمحے میں جلا کر چلا گیا۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ ناظرین، ساڈے نال حالی ڈھیر سارے لوگ موجود ہن، اور میں کوشش کریساں کہ اساں تہاڈی انہاں دے نال وی گال مہاڑ کرواؤں۔ اور جڑی شخصیت نال میں ہن تہاڈی گال کروانا چاہندا پیاں، اوں شخصیت دے نال گال مہاڑ شروع کرن توں پہلے میں یہ کچھ آکھساں کہ میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میری ہر تعبیر سرائیکی دی۔ میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میری ہر تعبیر سرائیکی دی۔ میں پتر تے ویر سرائیکی دا، میرے سر تے ماں دا قرضہ ہے، میں پیتا ہے کھیر سرائیکی دا۔ اور میرا شعر، ویسے میرا تاں نہیں لکھیا ہویا، لیکن میں اکثر اپنے پروگراماں دے وچ اے شعر آہدا رہنا۔ لیکن جڑی شخصیت نال تہاڈی میں ہن گال کرویندا پیاں، اوں شخصیت کوں اے شعر میرے منہ چوں بڑا سوہنا لگدا ہے۔ اور ہمیشہ میں جڑے پلیٹ فارم تے کھڑا ہوواں، میرے کوں آہدن، "یار رضوان بھائی، او شعر سنا۔" تے میں ہمیشہ سنوینا۔ اور میں انہاں نال گال مہاڑ کریساں، اور گال مہاڑ توں پہلے میں یہ کچھ آکھساں کہ اپنی نگری آپ وسا توں، اپنی نگری آپ وسا توں، پٹ پنجابی تھانے، پٹ پشوری تھانے، پٹ انگریزی تھانے۔ اور ساڈے نال موجود ہن جناب احمد نواز سومرو صاحب، سرائیکی قوم پرست، اور اے او شخصیت ہے کہ یقیناً انہاں دا ساڈی ایں دھرتی دے اُتے بڑا وڈا احسان ہے۔ انہاں دے آون، جیویں ایک انسان دے آون دا کوئی نہ کوئی مقصد ہوندا ہے، اور انہاں نے اپنا مقصد پورا کیتا ہے۔ اور میں انہاں کوں اے وی آکھساں، اج کیونکہ میزبان وی ہن، مہمان وی ہن، ناظرین، تساں انہاں کوں اکثر جھوک دے پلیٹ فارم تے ڈیدھے رہندے وے۔ اے اپنے جڑے خیالات ہن، او وی دسیسن اور آون والے مہماناں کوں ویلکم وی کریسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے سائیں رضوان حسین صاحب، جھوک ٹی وی واسطے تہاڈے دوست، ساڈے دوست، مطلب ہے کہ سائیں میراج خالد صاحب، سائیں شہزاد غوری صاحب، سائیں مجاہد حسین المعروف موٹا، اے جتنا تہاڈے محبتاں کرن والے ہن، اج اے آئن، ہار وی گھن آئن، خوشی دے ہار گھن آئن، مٹھائی گھن آئن، اور میں انہاں دی محبتاں کوں سلام پیش کرینا، اور اللہ انہاں کوں سلامت رکھے۔ دوجھی گال اے کہ میراج خالد صاحب نے جڑی گال کیتی، انہاں نے میرے کوں ہلا کے رکھ دتے، اور میرے کوں یقین کرو، میرا دل روندا پئے۔ اتنی سچی گال کہ جڑا اپنے ماں دھرتی نال پیار نہیں کریندا، تے او انسان کوئی نہیں۔ بئی گال اے، سرائیکی خطہ ہے، اور اتھاں لکھاں سالاں توں اے خطہ، اے شہر آباد ہے، اور اتھاں بہت سارے لوگ آئن۔ زباناں ذریعہ اظہار، انہاں زباناں نال محبت کیتی ویندی ہے، نفرت نہیں کیتی ویندی۔ جیندی ماں دی زبان پنجابی، او پنجابی بولے، ساڈے واسطے بڑی خوشی دی گال ہے۔ جیندی ماں دی زبان اردو ہے، او ساڈے ہاں جی ناظرین، جیویں کہ پہلے گفتگو دا سلسلہ شروع ہے، اور میں تہاکوں دسیا کہ اج معزز شخصیات، او لوگ جڑے نے میرے نال محبتاں کریندن، میرے نال پیار کریندن، میں ایک دفعہ ول تمام دوستاں دا شکریہ ادا کریساں، جنہاں دے وچ مجاہد موٹا صاحب ہن، میرے استاد محترم جناب منیر تاج صاحب ہن، اور ایویں ہی خالد میراج صاحب ہن، رانا شاہد صاحب ہن، اور جناب ساڈے سینئر قوم پرست جناب احمد نواز سومرو صاحب ہن، اور جڑی ہستی نال اساں گال مہاڑ کریندے پئے ہیں جناب، انسان دوست، بہت اچھی شخصیت دے مالک، جنہاں نے ہمیشہ بئے دے درد کوں اپنا درد سمجھا ہے۔ شہزاد غوری صاحب، میں آپ دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کریساں، اور سائیں ہوراں دا لکھ تھورائت ہاں کہ تساں تشریف گھن آئے وے، اور ایں ٹائم اساں جھوک ٹی وی دے سٹوڈیو چ موجود ہیسے۔ تساں کیا فرمیسو ایں بارے چ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو رضوان مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ماشاءاللہ جھوک ٹی وی کا جو یہ اسٹوڈیو بنایا ہے، بڑا خوبصورت اسٹوڈیو بنایا ہے۔ آج ہم اس میں بیٹھے ہیں اور بات بھی کر رہے ہیں۔ پہلے تو اس کی ڈھیروں مبارک ہو ہم سب کی طرف سے۔ ادارہ ثقافت پنجاب کے حوالے سے میں آپ کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وسیب کی جو آواز آپ نے اٹھائی اور جھوک ٹی وی اس کو نام دیا، اور ماشاءاللہ دور دور تک اس کے نتائج آپ کو بھی مل رہے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے۔ اور ماشاءاللہ تھوڑے ہی عرصے کے اندر جتنی ترقی اور جتنی شہرت جھوک ٹی وی نے حاصل کی ہے، بہت کم لوگوں کے حصے میں یہ چیز آئی ہے۔ اور سب سے خوبصورت جھوک ٹی وی کی جو میں بتاؤں گا، جو میری نظر کے اندر سب سے خوبصورت بات ہے کہ اس چینل کے اوپر، نام تو اس کا وسیب دی آواز ہے، اور سرائیکی کی بات کرتے ہیں، لیکن اس چینل کے اوپر سب سے خوبصورت بات ہے، اس میں تمام زبانوں کو ایکول، آپ نے مقصد ایکول رکھا ہے سب کو۔ یہ نہیں رکھا کہ خالی ہم نے اس پہ ہی بات کرنا ہے، اور یہاں پر سب بات کر لیتے ہیں۔ اور سب سے اچھی بات یہ ہے، اور سب سے خوبصورت بات میری نگاہ کے اندر یہ ہے کہ تمام زبانوں کو، تمام چیزوں کو آپ لے کر ساتھ چلتے ہیں۔ اور اس چینل کے اوپر ہر وہ آدمی نے انٹرویو دیا ہے، ہر وہ بندے نے انٹرویو دیا ہے، ایک مزدور نے بھی دیا ہے، ایک مزدور کا اگر آپ نے انٹرویو لیا ہے، ایک سیاست دان کا انٹرویو لیا ہے، ایک فنکار کا انٹرویو لیا ہے، تو اس حوالے سے بھی یہ بہت آپ کو کریڈٹ جاتا ہے اس بات کا بھی۔ اور ماشاءاللہ جس طریقے سے آپ نے اپنی شاخیں پورے پاکستان کے اندر بچھا دی ہیں، رپورٹروں کی صورت کے اندر، دوسری صورت، کبھی ہم کراچی کی جیسے خبریں دیکھتے ہیں تو وہاں پہ بھی جھوک ٹی وی کا نام آتا ہے، لاہور دیکھتے ہیں تو وہاں پہ بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ رضوان حسین قلندری بھائی یہاں پر بھی ہے ماشاءاللہ۔ اور میری دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی مزید اور کامیابیاں دے، اور جھوک ٹی وی کو رنگ لگے رہیں۔ اور بس یہی دعا ہے۔ شہزاد غوری صاحب، ماشاءاللہ بڑی خوبصورت تساں گفتگو کریندے پئے وے، لیکن میں تہاڈا ویلکم وی کریناں، تہاڈا شکریہ ادا کریناں، تہاڈے لکھ تھورائت ہاں کہ تساں اتنے سارے تحفے تحائف گھن کے آئے وے اور اتھاں تشریف گھن آئے وے۔ یقیناً میرے کول الفاظ کائنی تہاڈا شکریہ ادا کرن دے۔ باقی ہک بڑی افسوسناک خبر ہے کہ اج توں 8 ڈیہاڑے پہلے ساڈے پنج خاندان میں گندا، میں تے پنج لوگ نہیں گندا، پنج سرائیکیاں کوں جعلی پولیس مقابلے دے وچ سندھ پولیس نے مار دتا ہے۔ اور ول ایندے توں وڈی جیہڑی افسوسناک گال ہے کہ اتھاں سرائیکی گینگ دا نام دتا گیا کہ سرائیکی کوئی گینگ ہے، کہ جیہڑا اج تک پاکستان دے کہیں پرچے دے وچ سرائیکی گینگ دا نام نہیں آیا، پاکستان دے کہیں تھانے دے وچ سرائیکی گینگ دا نام نہیں آیا، پاکستان دے کہیں ہسٹری دے وچ اج تک کتھائیں نہیں لکھا گیا کہ کوئی سرائیکی گینگ ہے۔ اور چار بندیاں کوں بغیر پوسٹ مارٹم توں دفنا دتا گیا ہے۔ ہک عباس نامی شخص جیندی حالی تک پوسٹ مارٹم ہی نہیں تھی سکی، جیکوں حالی تک، مطلب، او نہ اتھوں دی کوئی حکومت نے ایکشن کیتا ہے، نہ اتھوں دے ادارے نے ایکشن کیتا ہے۔ آیا کہ ایندے تے تساں کیا آکھسو؟ اس کے رضوان بھائی، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں اپنے ادارے ثقافتِ پنجاب کے حوالے سے اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں، اور جو سرائیکیوں کے ساتھ جو بے دردی سے جو پولیس مقابلے کے اندر قتل کیا گیا، مارا گیا ان کو، اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ اور اعلیٰ حکام سے یہ بھی درخواست کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے ان کو کیفرِ کردار تک پہنچایا جائے۔ اور ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، بلکہ پورے پاکستان کیا پوری دنیا اس کی مذمت کرتی ہے کہ پانچ آدمی کو اس طریقے سے پولیس مقابلے میں مار دیا گیا۔ اور ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں اس کی صحیح تحقیقات کرائی جائے، اصل معاملہ کیا ہے، اور پھر ہی اس بات کا اندازہ ہو سکے گا کہ یہ اصل معاملہ کیا ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ بھائیوں کو بھائیوں سے لڑانے کی کوئی سازش تیار ہو رہی ہو۔ اس کے اندر اس کے گورنمنٹ کے اعلیٰ حکام سے، وزیر اعلیٰ سے، گورنر سندھ سے، وزیر اعلیٰ سندھ سے، اور ہم وزیر اعظم صاحب سے بھی درخواست کرتے ہیں اس بات کی، اپنے ادارے کے حوالے سے بھی، اور جھوک ٹی وی کے توسط سے بات کہتے ہیں کہ اس کی تحقیقات کرائی جائے اور اصل حقائق منظر عام پہ لائی جائے۔ بس میں یہی بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، شہزاد غوری صاحب بڑی خوبصورت گفتگو کریندے پئے ہن۔ تے میں اکثر اپنے پروگراماں دے وچ ایہہ گال کرینا ہونا کہ اساں اولیاء کرام دی دھرتی تے رہون آلے لوگ ہسے، اساں اوصیاء کرام دی دھرتی تے رہون آلے لوگ ہسے۔ اساں اوں دھرتی تے رہنے، جیہڑی دھرتی تے اللہ دے ولیاں نے، ساڈے بزرگانِ دین نے محبت اور پیار دا پیغام دتا۔ اور یقیناً پنج لوگ ہوون، پنج لوگاں دے پچھوں پنج خاندان ہوندے نے۔ اج انہاں کول پچھو جنہاں دا پتر کراچی دے وچ بے دردی دے نال مارا گیا، اج انہاں کول پچھو جنہاں دا پیو مارا گیا، اج انہاں کول پچھو کہ جنہاں دا بھرا کائنی، اج اوں ماں کول پچھو کہ جیندے پتر کوں جعلی پولیس مقابلے وچ پولیس نے مار دتا ہے۔ یقیناً ساکوں ایندے تے سوچنا چاہیدا ہے، اور ضروری ہے۔ اور دوجھی گل میں ایہہ کرینا ہونا کہ سارے انہاں 23 ضلعیاں تے رہن آلے لوگ، او پنجابی بولن آلے نے، او سرائیکی بولن آلے نے، او پشتو بولن آلے نے، او بلوچی بولن آلے نے، او کوئی وی زبان بولیندے نے، او وسیب زادے ہن، او ایں سرائیکی وسیب دے مالک ہن، او وارث ہن، نہ کہ صرف سرائیکیاں دا خطہ ہے، نہیں۔ اور جھوک دی جیہڑی ڈیفینیشن ہے، جھوک دا مقصد، جھوک دی ڈیفینیشن وی ایہہ ہے کہ جتھاں تمام زباناں دے لوگ رہندے ہوون، جتھاں تمام قوماں دے لوگ رہندے ہوون، جتھاں تمام مذاہب دے لوگ رہندے ہوون اور کٹھے رہندے ہوون، بھائی چارے دے نال، محبت دے نال، ہک بے دے نال زندگی گزریندے ہوون۔ اور باقی ناظرین، بڑی افسوسناک گال ہے اور میں حکومت بالا کوں اے گزارش کریساں کہ حکومت سندھ کوں اے گزارش کریساں کہ برائے مہربانی ایسے کم روک دتے ونجن، ورنہ اے نہ ہووے کہ ساکوں پاکستان دے وچ یا ایں وسیب دے وچ کوئی دوجھا رنگ دیکھنا پوے، کیونکہ اے ساڈے واسطے بہت بڑی تہمت ہے، بہت بڑی گالی ہے کہ سرائیکی گینگ۔ ایسی کوئی گینگ ہے نہیں۔ ٹھیک ہے، ایندے جیہڑے اصل حقائق ہن، او سامنے گھن کے آئے ونجن۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ ساڈے نال بے وی کافی سارے لوگ ہن، انہاں نال وی تہاڈی گال مہاڑ کریسوں۔ آدھے ہن ساکوں سب، اساں سارے وارث ہاں ایں دھرتی دے۔ ساڈا ڈکھ، ساڈا سکھ، ساڈی خوشحالی، ساڈی بدحالی، ساڈی تکلیف، ساڈی خوشی، سارا ساڈا ایں دھرتی دے نال منسلک ہے۔ اور جیہڑے ویلے اساں گال کریندے ناں سرائیکستان، او زمین دی گال کریندے، زبان دی گال نہیں کریندے۔ تے سرائیکستان توں مطلب ہے جیویں ہن پاکستان ہے، پاکستان دا مطلب ہے پاکستان وچ رہن والے لوگ۔ ایویں سرائیکستان، سرائیکستان وچ جتنے لوگ رہندے ہن، جتنا میرا حق ہے، اتنا او پنجابی بولن آلے دا حق ہے، اتنا او اردو بولن آلے دا حق ہے۔ تساں ہک ہنے گال کیتی ہے، تہاڈے بیٹے دی ملازمت دا مسئلہ ہے، اتھاں لکھاں بیٹیاں دا ایہو مسئلہ ہے۔ جیہڑے ویلے صوبہ بنسی ناں، ساڈے تمام ملازمتاں ساڈے بچیاں واسطے ہوسن۔ اور دیکھو ناں سائیں صاحب، ایہہ ساڈا جرم ہے۔ اساں آدھے ہاں ساکوں یونیورسٹیاں دیو، ساڈا جرم تے نہیں۔ اساں آدھے ہاں ساڈے بالاں کوں نوکریاں دیو، ایہہ ساڈا جرم ہے۔ اساں آدھے ہاں ساڈے علاقے دے وچ اچھے ہاسپٹل ہوون، اے وی ساڈا جرم ہے۔ اساں آدھے ہاں بھئی پاکستان دے اندر جیویں تساں بنہاں قوماں کوں صوبے دتے ہوئے نیں، ساکوں وی صوبہ دیو، اے وی ساڈا جرم ہے۔ اگر ایہہ جرم ہے تاں اے اساں کریندے رہسوں اور اپنے بالاں دی خاطر، اپنے لوکاں دی خاطر، موجودہ تے آون آلے نسلاں دی بقا دی خاطر اساں اپنی جدوجہد جاری رکھیسوں۔ میں تہاڈے آون آلے مہماناں دا بڑا مشکور ہاں اور میرے کوں بڑی خوشی تھئی ہے، مطلب ہے کہ میراج خالد صاحب تاں ساڈے اور مجاہد موٹے صاحب نال ہی اج میری بہوں سالاں دے بعد ملاقات تھئی ہے۔ تے شہزاد غوری صاحب کوں میں اج پہلی دفعہ ملیا اور بڑی خوبصورت ملاقات تھئی ہے۔ انشاءاللہ ہمیشہ رہسی۔ اور میری ایہہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایں وسیب تے، وسیب دے لوکاں دے اتے اپنا کرم کرے اور اتھوں دے خطے دے لوکاں کوں، انہاں دے بالاں کوں انہاں دا حق ملے۔ اور جھوک ٹی وی اوندے واسطے جیہڑا کردار ادا کریندا پے، او میرے کول لفظ کوئی نہیں کہ میں اوندے واسطے کوئی شکریہ ادا کراں، ول تاں گل ختم تھی ویسی۔ میں دعا کریساں کہ اے اپنے عمل کوں جاری رکھے۔ اور ساڈے سرائیکی دے شاعر آئے بیٹھے ہن، تاں میں انہاں دا بڑا مشکور ہاں۔ سراویں توں ہن، سراویں دے ساڈا بڑا خوبصورت شاعر ہوندا ہئی۔ اللہ انہاں کوں غریق رحمت کرے، جوانی دے چلے گئے نیں۔ انہاں دا ناں سائیں خدا شاکر مہروی ہئی۔ اور انہاں دے کلام کوں اکثر لوگ شاکر شجاع آبادی نال منسوب کر دیندے نیں۔ او اتنا خوبصورت شاعر ہے کہ مثال، اور خوبصورت انسان ہے۔ ہن انہاں دا بیٹا عمران ہے پیا، تاں اکثر ہوندے نیں۔ تاں میں رضوان حسین صاحب، اج جیہڑے ویلے تہاڈے سٹوڈیو وچ بہنداں، میرے کوں ایویں لگدا میں سرائیکستان وچ بیٹھا، پورے سرائیکستان وچ بیٹھا، سارے منظر سرائیکستان دے ہن۔ اللہ تہاکوں، تہاڈے مشن کوں، تہاکوں کامیابیاں دیوے، تادیر تہاکوں صحت دے نال سلامت رکھے اور اپنے اکھیں دے نال تساں اپنے بالاں دا جیہڑا حق ہے، او ملدا دیکھو۔ اور میں ول تمام دوستاں دا بڑا مشکور ہاں اور ایں شعر دے نال میں اجازت گھنساں۔ ہن تھی فریدا شاد ول، مونجھاں کوں کر نہ یاد ول، جھوکاں تھیسن آباد ول، ایہا نئیں نہ واہسی ہک منی۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی جی۔ ناظرین، ہالی ساڈے نال بے وی ڈھیر سارے ساڈے پیارے پیارے دوست، اے اج جتنے وی لوگاں نال میں تہاڈی گفتگو کرائی، اے سارے ایں خطے دے پھل ہن۔ اور ناظرین، جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ ہر پھل دی اپنی خوشبو ہوندی ہے، کوئی گلاب دا پھل ہوندا ہے، کوئی چنبیلی دا پھل ہوندا ہے۔ ایویں ہر پھل دی اپنی خوشبو ہئی اور ہر پھل اپنی خوشبو بکھریندا بیٹھا ہئی، ہر شخص اپنے الفاظاں دی شکل وچ موتی بکھریندا بیٹھا ہئی۔ اور یقیناً جیہڑی شخصیت نال میں تہاڈی ہن گال مہاڑ کرویساں، اصل ایں خطے دی آواز اٹھاون دے وچ سب توں زیادہ اگر کہیں دا حق ہے تے او ہے ساڈے فنکاراں دا، او ہے ساڈے شاعراں دا، او ہے ساڈے ادیباں دا، او انہاں لوگاں دا حق ہے۔ اور شاعر دے بارے وچ میں اکثر ایہہ آدھا ہونداں کہ شاعر جیہڑی ہستی ہے، ایہہ اپنے جگر دے خون کوں اکٹھا کریندا ہے اور اپنی انگلی کوں تراش کے اونکوں قلم بنیندا ہے۔ اور ول الفاظاں دی شکل دے وچ اونکوں لکھدا ہے اور ول او دنیا تک ویندا ہے۔ یقیناً شاعر دی بڑی ساری پورھیا ہے، بڑی ساری محنت ہے۔ ول ساڈے جیہڑے سرائیکی وسیب دا، ساڈے خطے دا جیہڑا شاعر ہے یا جیہڑا ایں خطے دا آرٹسٹ ہے، او اپنے تن من دھن، اپنے بھانڈے ویچ کے کتاباں چھپویندے نیں، کیسے لوگ ہوسن؟ اپنے گھر دے دانے ویچ کے کتاباں چھپویندے نیں، کیسے لوگ ہوسن؟ ایویں ہی فنکار بھکھ پیاس اپنی ہک سائیڈ تے رکھ کے اپنے وسیب دی نمائندگی کریندا ہے۔ اور میں جتنے وی فنکار، جتنے وی آرٹسٹ میرے کول موجود ہن یا میرا پروگرام دیدھے بیٹھے ہن، میں ہمیشہ انہاں فنکاراں واسطے، انہاں شاعراں واسطے ایہہ آدھا ہونداں کہ ایہہ ساڈے خطے دے سفیر ہن۔ سفیر دا اگر کوئی کردار ادا کریندا ہے تے او سیاست دان نہیں کریندا، او فنکار کریندا ہے، او آرٹسٹ کریندا ہے، او شاعر کریندا ہے۔ تے میں ہن اگلے مہمان دے نال گال مہاڑ تہاڈی کرویساں، اور یقیناً تہاکوں بڑا مزہ آسی، انہاں کول کوئی تھوڑا جیہا کلام وی سنسو مٹھا مٹھا۔ اور اج میں انہاں دا ہک بیا وی شکریہ ادا کریساں کہ انہاں دی آون والی کتاب، انہاں نے اج میرے کوں اپنی کتاب گفٹ کیتی ہے، اور میں اوں کتاب واسطے، انہاں دی کامیابی واسطے اے دعا کریساں کہ اللہ رب العزت پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے طفیل انہاں کوں ڈھیروں عزتاں عطا فرماوے، ہمیشہ سلامت رہون۔ تے ایہہ ناظرین کتاب ہے میرے بھرا دی، ایہہ کوں زیادہ توں زیادہ گھنسو، ایہہ کوں زیادہ توں زیادہ پڑھسو، تاکہ انہاں دا حوصلہ بلند ہووے، تاکہ انہاں کوں طاقت ملے، انہاں کوں انرجی ملے۔ بہت شکریہ، انہاں نال گال مہاڑ کریندے۔ اپنا میزبان رضوان حسین، اور تساں ڈیدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اور ساڈے نال موجود ہن ساڈے بہت پیارے دوست، بہت پیارے بھائی عبدالرزاق زاہد صاحب۔ میں سائیں ہوراں دا لکھ تھورائت ہاں کہ سائیں ہوراں نے اپنی کتاب میرے کوں پیش کیتی، اور بڑی دور توں جھوک دیاں محبتاں، ساڈیاں محبتاں انہاں کوں گھن آئیاں۔ تے انہاں دی آمد واسطے میں ایہو کجھ آکھساں کہ توں محنت کر، محنت دا صلہ جانے خدا جانے۔ توں محنت کر، محنت دا صلہ جانے خدا جانے۔ توں ڈیوا بال کے رکھ چا، ہوا جانے خدا جانے۔ سب توں پہلے تے میں تہاکوں مبارکباد پیش کریساں کہ تساں کتاب لکھی ہے، تہاڈی کتاب مارکیٹ دے وچ آئی ہے۔ اور جتنے ناظرین ایں ٹائم ساڈا پروگرام ڈیدے بیٹھے ہن، ساکوں ڈیدے بیٹھے ہن، میں تمام دوستاں کوں گزارش کریساں، او وسیب زادے ہوون، او سرائیکی لور ہوون، او سرائیکی وسیب نال محبت کریندے ہوون، سرائیکی کلچر نال محبت کریندے ہوون، سرائیکی خطے نال پیار کریندے ہوون، یقیناً ہک کتاب لکھن دے پچھوں بڑیاں ساریاں محنتاں ہوندیاں، اتنیاں ہک محنتاں ہوندیاں نے کہ شاید اساں انہاں محنتاں کوں اگر سوچوں یا دیکھوں تے اساں ایہہ سمجھوں کہ کتاب زندگی دا ایک پورا حصہ ہے لکھنا۔ اوں کوں لکھن دے اتے مسئلہ نہیں، اوں کوں بناون تے مسئلہ ہے۔ ایہ جیہڑے شاعر حضرات ہن، جیہڑے شعراء کرام ہن، ایہ اپنے گھر دے دانے وچیندے نیں، اپنیاں کیہڑیاں کیہڑیاں مجبوریاں، اپنے بالاں کوں بھکا مار کے وی کتاب لکھدن۔ اور ساکوں چاہیدا ہے کہ اساں انہاں کوں بیا کجھ نہیں تے کتاب دی شکل وچ اساں انہاں دی کتاب کوں زیادہ توں زیادہ پڑھوں، زیادہ توں زیادہ انہاں دی کتاب کوں پروموٹ کروں۔ تے میں زاہد صاحب دا شکریہ وی ادا کرناں، اور اوں توں بعد میں چاہساں، کیونکہ اساں تہاڈے ایں موقعے توں فائدہ چیسوں، تہاڈے تے مٹھے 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 جیہڑے کلام ہن، کوئی چند ایک شعر سارے ناظرین کوں، اور ساڈی جیہڑی بیٹھک سجی پئی ہے، تمام دوست، موسٹ سینئر شخصیات موجود ہن، انہاں کوں اپنے کوئی کلام پیش کریسو۔ سب توں پہلے تاں رضوان سائیں میں تہاڈا شکریہ ادا کریساں اور مبارکباد پیش کریساں کہ ایہہ جیہڑا تساں سٹوڈیو سجائے، ایں سٹوڈیو چ آ کر میکوں پوری وسوں ملی ہے۔ چار کندھاں ہن، چارے کندھیں تے ساڈا سرائیکی بیلٹ ڈھکیا کھڑا ہے۔ اور جیہڑے پاسوں ڈیداں ثقافت ہی نظر آندی ہے۔ اور خاص کر اج جیہڑے دوست ملن، شاید انہیں دا ناں اخباریں سندے ہاسے یا پوسٹریں تے دیکھدے ہاسے۔ میرے کیتے تاں بہوں وڈی خوش قسمتی ہے۔ مجاہد سائیں ہونی، غوری سائیں ہونی، جیویں خالد معراج سائیں ہونی ہن، سومرو سائیں یا منیر تاج سائیں ہونی۔ اور منیر تاج، اپنا، سوری، خالد معراج سائیں ہونی نال تساں گال کریندے پئے ہاوے، تاں انہیں جیہڑے انداز نال تاں کجھ جواب دتے، پتہ نہیں تساں غور کیتے یا کینا کہ انہیں دے اکھیں دے وچوں ہنجو نکلیا ہے۔ کہ میں خیر لمبڑ نہ کریساں، ایک شعر سنیساں جناب ہونی دی، سارے دوستاں دی نذر کہ سانول سئیاں سئیاں ویڑھ گیاں ہن مونجھاں۔ سانول سئیاں سئیاں ویڑھ گیاں ہن مونجھاں ساکوں چار چفیر، آسو آدر تھیسی، دھرتی چمسی پیر۔ اور ایویں ایک نظم دا بیا شعر کہ اکھیاں اکھیاں ٹاہلی، مجاہد موٹا سائیں، اکھیاں اکھیاں ٹاہلی، پپلیاں پترے پترے، نیناں وسدا ساون، ساون وی منہ زور، آپ دلیں دے راکھے، آپ دلیں دے چور۔ اور غزل دے کجھ شعر کہ بادشاہیں دے نال نہیں ٹردا، نیک ناویں دے نال نہیں ٹردا۔ میں بھراویں توں ڈھیر سوہنا ہاں، میں بھراویں دے نال نہیں ٹردا۔ میں بھراویں توں ڈھیر سوہنا ہاں، میں بھراویں دے نال نہیں ٹردا۔ میں قبیلے دا پہلا باغی ہاں، میں خداویں دے نال نہیں ٹردا۔ میں قبیلے دا پہلا باغی ہاں، میں خداویں دے نال نہیں ٹردا۔ توڑے زاہد ہاں، رند طبیعت ہے، پارساویں دے نال نہیں ٹردا۔ اور ہک آخری شعر خالد میراج سئیں دی نذر کہ کون کوڑے رواج کوں سمجھے، کون ساڈے مزاج کوں سمجھے، کون کوڑے رواج کوں سمجھے، کون ساڈے مزاج کوں سمجھے۔ پیروں رانے ہیں، سر دا اوچھن نہیں، کون حاکم دے راج کوں سمجھے۔ پیروں رانے ہیں، سر دا اوچھن نہیں، کون حاکم دے راج کوں سمجھے۔ سر سودھی ردا ہے وکدی پئی، کون حوا دی لاج کوں سمجھے۔ مہربانی رضوان حسین، تہاڈی محبت، تہاڈا پیار، تہاڈا خلوص۔ شکریہ۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی جناب۔ زاہد بھائی بڑی خوبصورت گال مہاڑ کریندے پئین اور خوبصورت کلام سنویندے پئین۔ اور زاہد بھائی، میں تہاڈے کلام سندا بیٹھا وی، موجود میں تہاڈے کول بیٹھا وی، لیکن میں یقیناً تہاڈے الفاظاں دے وچ سیر کریندا ودا وی۔ بڑا خوبصورت کلام تساں لکھدے وے۔ اساں ایک دفعہ ول تہاڈے شکریہ ادا کرنے ہیں، تہاڈے لکھ تھورائت کہ تہاڈیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کہ تساں ٹائم کڈھا، ساڈے تک پہنچے اور ساکوں کتاب گفٹ کیتی۔ اور ایں دعا دے نال میں ایہو کچھ آکھساں کہ اللہ رب العزت پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے تہاڈے زبان اور تہاڈے کلام اچ مزید طاقت عطا فرماوے۔ جی ناظرین، ساڈے نال بئے وی ڈھیر سارے لوگ موجود ہن اور میں انہاں دا وی شکریہ ادا کریساں، انہاں دے لکھ تھورائت، انہاں دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ۔ ناظرین، میں اکثر ہر پروگرام وچ ایک گال کریناں، میاں صاحب نے بڑا خوبصورت لکھا ہے، لوگ تے آہدن کہ میاں صاحب دا نہیں، لیکن میں میاں صاحب دی کتاب دے چوں یہ شعر سنا کہ دنیا اتے رکھ توں بندیا، دنیا اتے رکھ توں بندیا ایسا بہن کھلون، دنیا اتے رکھ توں بندیا ایسا بہن کھلون، توں آویں تے ہسن سارے، ٹر جاویں تے رون۔ تے ساکوں اپنی زندگی ایں طریقے نال گزارنی چاہیدی ہے۔ ساڈے آون دا کوئی مقصد ہے۔ ساڈا اے مقصد نہیں کہ اساں کھاونا ہے تے سوڑ اچ وڑنا ہے تے ول سویر تھیونی ہے، ول کھاونا ہے، نہیں۔ اللہ رب العزت نے کائنات دے وچ کوئی وی ایسی چیز نہیں بھیجی جیندا کوئی مقصد نہ ہووے۔ اور انساناں دے اتے کچھ خاص ڈیوٹیاں ہن، کوئی خاص مقصد ہن۔ جیویں میری ڈیوٹی آئی، میں اپنی ڈیوٹی دی کوشش کریندا پیاں جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دی شکل اچ کہ میں مخلوق خدا دی آواز، لوگاں دے مسائل، لوگاں دیاں محرومیاں، خطے دے جڑے مسائل ہیں، وہ تہاڈے تک پہنچاواں۔ ایویں ساڈا کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ اور میں ہن تمام انہاں بھراواں کوں، انہاں تمام دوستاں کوں، انہاں تمام ناظرین کوں گزارش کریساں کہ انسانیت دی قدر کرنی سکھو، کیونکہ اللہ دا فرمان ہے کہ جڑا شخص انسانیت نال محبت کریندا ہے، میں خود خدا اوندے نال پیار کریناں۔ کہیں مسلمان دا ناں نہیں گھدا، کہیں مذہب دا ناں نہیں گھدا، کہیں فرقے دا ناں نہیں گھدا، انسانیت۔ تے بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ ایں گال دے نال میں تہاڈے کول اجازت چاہساں۔ ول ملسوں ایک نویں پروگرام دے نال، نویں مہماناں دے نال۔ میں آخر دے وچ تمام مہماناں دا ہک دفعہ ول شکریہ ادا کرنا اور سرخ سلام پیش کرنا تمام آون والے دوستاں دا۔ بہت مہربانی، شکریہ۔